Okay, kiskuk na aijoltik hand clapping game, uweo mana ula knukwatikn ktapekiaqn, lana chit Pictou Landing-ewaq mijua'ji'jk, tujiw nutai olna Binwal. Okay, kiskajo'ltioq? Ne'wt, ta'pu, si'st. Pawi-aijites tmk. A, e, i, o, u. Koqowey net mu kejitu'n? Tlimi, apoqnmui, apoqnmultes. Tujiw apjiw mikwite'tesk. So ta'n tujiw aiji la'tekewey mikwite'tesk, na kaqiaq nuku' first verse. Nike' aijoltik second verse. Kiskajo'ltioq? Okay. Ne'wt, ta'pu, si'st. P, t, k, j, l, m, n. Q, s, w, y, siawa'sinej. Schwa na ɨ, tujiw app telimul. A, e, i, o, app jel u. Okay, nike' me'j pa minaj aiji. Okie dokie. Ne'wt, ta'pu, si'st. A, e, i, o, u. Koqowey net mu kejitu'n? Tlimi, apoqnmui, apoqnmultes. Tujiw apjiw mikwite'tesk. P, t, k, j, l, m, n. Q, s, w, y, siawa'sinej. Schwa na ɨ, tujiw app telimul. A, e, i, o, app jel u. Okay, wela'lioq.